Au si ese ka? Kai. Bote ra au ese fu'u fo'o ka? Masa si bote loa kani baju sarowa ro tembe? De dou ma mpanga fu'u re. E, lako mpanga. Londo, londo. Londo, pala hade mu, londo, londo. Londo ntiri. Tapi londo, londo, londo. De bau si, Paman? Londo, londo, londo. Londo ntiri, londo. Ai pana, Pak. We, samporo wali. Ya, samporo wali. Ma ne'e pala bi'a ma tutamu ede apa ma bune? Nai. Iyo ra. Ai pana wa'u ni, mada londo. Londo, londo, londo. E, ana dou mpanga lako, londo, londo. Londo ntiri. Kita ho ganggu suasana doang. Londo, londo, londo ntiri. Compe mpanga nggomi. Dai, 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 aduh. Londo. Ana dou mpanga lako ke. Compe mpanga nggomi re. Tiwara mada mpanga, Paman e. Wa'u da ne'e ngaku re. La nggomi peta weki ese fu'u fo'o ato ya malai penihina ngande re. E, midi, midi, midi. Ma kaceiku taho na ede mpanga? Allah Ta'ala pernah berfirman, "Wassariqu wassariqatu faqta'u aidiyahuma nakalam minallah, wallahu azizun hakim." Yang artinya, laki-laki yang mencuri dan perempuan yang mencuri, potonglah tangan keduanya sebagai pembalasan bagi apa yang mereka kerjakan dan sebagai siksaan dari Allah, dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Quran Surat Al-Maidah ayat 38. Bisa di kamar. Ya, bau boleh utak lama mener. Indo mada mpanga, Paman e. Mada video call cili ese fu'u fo'o re labo siwe, pede eda ba dou. Hah? Masa si? Kombi cowamu re. De, tio foto, Paman e. De, bule Inggris de. De, betul. De, de. Bule Inggris ake ro? De, bule Inggris. Laina ja bule Afrika ro? Bule Inggris, Paman e. De, pala mada ti loa ka'ao si nuntu bahasa Inggris e. Ede nuntu cili mada ese fu'u fo'o re, pede eda ba dou. Sampula ke ana mato'i. Ya, halo mancanga. Udah apa nih? Hi, Mister. Pala ringu ake sato'i ro, indo lo Mister kan au. Ngana ho kel man channel. Ma ake ke Mister, ma ake ke. E, de Mister be wali si. He, midi nggomi penta mada ka bade kira mato'i ke. Cou ngarana si ke? E, bau loa sodi bahasa Mbojo labo dou Inggris re. De ka bune ku cara ka, Paman e, ndai dua sama da loa bahasa Inggris wali si. Ede taho, Paman e. Ta sodi ke sama ku Google. Ai pana wa'u, ma weha HP wa'u. Oke Google, au bahasa Inggris kaina cou ngara nggomi? Nai, de ringu Google ake, au si da ne'e kai cambe sodi nahu e. Ya boleh, de cambe kai Google. Ita ma nuntu bahasa Mbojo. Bisa cara mada sodi. Oke Google, apa bahasa Inggrisnya siapa nama kamu? Nah, ake de baca mada, Paman. W-H-A-T is Y-O-U-R N-A-M-E. Ah, sampula ustaz tadi nggomi ni. Sana baca. Dah, dah, baca. Wahata isi youra name. Ini artinya sampula ne. Oi ari, wahata isi youra name. Ede wara ma nuntu apa mangiro, oi? Oh yeah, I know. My name is Silva. Au si maksud nggomi nga'umu mea ina nami de, Mas e? Nahu ma sodi ntiri kande de, sodi ngara nggomi. Au ku nga'umu mea ina nami? Oh, what? What, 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 au si nggahi nggomi re. Nahu mbuipu hade nga'umu mea ina nami ede. What you say? Mas soal maringu nggomi ke. Kurma ede pala hademu nami. Alai, alai, alai. Kone coba ede re ba nggomi. So, so, so. Ede kambali tu, os ke poda la ade mita re. Bumbu jong ni, masa? E, ita doho mone ke sama mena, tiwara ma taho kone sabua dou. Sama bune ando mone awi didina re karingu piti mada. Ma ne'e curhat cerita ni, kudu ita ke de ro. Loa karingumu nami kamu? Sengaja lao mai ku ne'e karingu ita doho mone re. Nde au ku ne'e kai karingu nami mone? Wow. Saraf ne'e balas dendam ni. Karingu ba mone piti awi didina re. Tidak, tidak. Oh. Ceritana nggomi ke, awi didina karingu ba dou mone pitimu. Kacaru tala ba mangiro, irae. Midi. Ede si ari siwe. Au aina bobo pata dou mone dari sosial media, ede mbei lalo piti. Dou mone ma karingumu re. Au dou mone zaman ake ke. Indo di rawi bune. Ngupa siwe ma da kawe, ne'e karingu piti. Ake nggomi doho ka ma cinta online, mbei kamoda kai dou piti. Ne'e. Midi sama. Nake sai ro. Au dou mone zaman ake ke. Tiwara ma ngawa ne'e angi dou ndede, cowa semata-mata. De mada si ka ngawa kai, gaga dou de. Kacaru ku atala, banena. Kere. Ma kaceiku love ro na mbei ne'e kai ke. Labo piti re. De ne'e kai ku love re, de ne'e kai piti romo, love. Nggomi de tasau kama ma mu de. Ake ba. Karingu ba dou mone, pala ma ne'e emang gehe ka nami dou bate ake. Ne'emu karingu, nami ma karingu dou. Iyo sa'e, sedih romo adeku, karingu wa'una piti awi didina re, anu piti sate sana ari, piti mpuru juta. Ede ne ari, kalembo ade. Ma ra wa'u de wa'ura. Ede, tio ke baba e, bau mone di pata ni. Pata pu mone bune nami dua ke si ma taho. Do. Pak. Yo. Badau. Oke. Tapi itu. Caru. Caru, caru. De nai asa wa'u ke mante mu kakatimu ni. Na ake wali. Au si ke, nami dua ke. Mungkin anu. Macam bumi. Rongko. Nggahi lalo si ake ro, koi. E, tengok mone. Sia ke, sia ke tiwara pitina ri ne'e weli rongko. Masa ne'e raho di nahu ke? Mone da maja da malu da mbei da tupa.